Haleluya! Iqnan, mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq Baoq zmq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 9-anr nae 10-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Mq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 lafkhoer, Beqtuvluv daefle ngae nae aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr lavsav-euq nga laer aqdui gui-euq ma. Khoernar-aq, aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu dawq heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar-aq, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, mq-euq uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Ghaqkhaer deuvyaq 4 deuv nyir 12. Beqtuvluv tsawrmyanr khoermyanr-anr aerkeuv luf-eu mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Baoq dawqtawvluf mq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-eu dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq tsawrmyanr khoermyanr-euq lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, nawq-euq mawrdo-anr lavsav-awr yawmuiq jawrshar dov-eu gharduq hawr-eu aqjeq-eu gharduq khawf maqaer, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer nae ngaeq nar-aq, nawr Miqyaer-euq Baoq zmqluf-eu mae. Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer aqkuir yawcawv tsawrhaq khawf tiqpov par can nya lar-eu mae. Kuircawv lafcawv khawf Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer nae taqler nya-eu mae. Maqkuv sanqbof deuvma 16 deuvyaq 17-anr nae 18-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr kur nar-aq, naef yawjawf deuq guv duidui-eu lafkhoer caev-eu mae. Yawqjeq navluf nawq-anr narhaq-eu mae. Teumirnae nuiduq baw-eu lafkhoer Yeqsur-euq tsawrmyanr zmq-awq. Yawqnan navluf Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq Baoq-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Heu-aq nawq-eu jeqbir mae. Tsawrmyanr heumyanr nawr yawdaef daef ngae zmq-eu laer bifnaeq taq-euq mae. Nymq-mr khawf Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer ghaq yurgeuf-awq. Nawr narluf-awr nuinoeq shaqluf nar-aq, byanlar-awq. Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer nymq-mr nae taqler-awq. Lavsav naeq-euq gharduq laqkhaq caer caer-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr khoerlof-aer daef-awq. Haleluya! Guiqlanq shardawq. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer-euq Baoq gharduq guiqlanq huiqma. Hawr-eu tsawrmyanr khoermyanr-euq Baoq nae ngar naef saqdaq nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu shaqzanq naeq-aer cae-eu gharduq mae. Ngar-aq yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Ngar-aq aqmyanluf ghaqler-awr Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq Baoq lafkhoer daefluf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de. Iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.